Esilikalet Augustine Opio ŋes aponi itisilarai kanu ebe atubitoi akaulo na ŋes alosit aibuŋaikin aberu ke Dina Amoŋ oreke epasita Peter Ikono. Sam Okiri ŋes LC1 lo Yudaya. Ebakasi biyaut sa ripoti ikiarit Opio Augustine, ŋesi isurokis, asuroki eoŋ Emmanuel. Akaulo na arukun kere akeberu ibuŋai. Abu do eoŋ atemar ebe, aibo do ejai ŋes, abala lukisi bidau so, ai discipline ŋes aibwaikin adokinai na, aikamun ŋes tona iwen. Adoloŋ na adum Opio ejai adokinai napa, aibwaikitere ŋes auno akanin ke. Eba. Eŋitiŋit ŋes ejakait Opio, ebala ejakait Opio bon ebe erai abeit ediakarit ŋes aibil ekisera kerun, awapit akeberu. Ejakait Opio enelej abeit, ejai aŋurian okale lo, naarai okau bobo iworokitere aipupe Musa golo, aurikitere aberu Opio. Naarai baka amoŋo ŋin. Obu amoŋo ocam ebe esapat lo bore ikona aurikit ŋesi la bakai Isadu. Iŋesi Isadu osimu, obu Isadu ocam ebe kisomara ŋes akiro ŋun. Aberu ke Opio na edupori okilen ke etubor oreke epasita Dina Amoŋ, ŋes abala ebe anyar ŋesi orekec epasita airumakin kede okoke epasita naarai alwana okilen ke. Ake sipol iguro lemusa osek, obunio so lota asomo. Do dijen bo ijo kapa epudi laŋin ituŋanan kere. Dumuno ŋes esapat lokalalo. Dumo ŋes esapat lokalalo, ake sipol isomaun emistake. Obun akoik. Esipolo eoŋ ŋupaŋun ditiŋitor ŋukilen ka acut, konye abu eoŋ alip itim bo ombi itim ijo. Arai ejakait teŋin erai napa awasia ŋipeŋ. Etegeli nesi imin akwatat akaisakany, akaisakany deuna akwatat elemun. Konye Opio elopet ŋes abala ebe emeret edupori ŋes ibuŋai ka arukoro aberu ke oreke epasita. Ejie eoŋ kada aŋor, akeru na awai ŋukalet awai. Do bo nyo iko inen ijo ijie kida aŋor? Ati amoro moro ŋa isaraut, ebakara Kristo, baba isaro sikiriok. So da chama, baba chiari kana toa. Era do kana itimoro. So da no kana kwa wale umo mamai jeri ma ruba ka chakari na itoi kana. Lipo wala ŋarai duma ŋale ubo do daro sakiro. Opio. Icamun di idiakari ara mo ŋide? Diakari kio. Diakari. Biai erai ke emeret ejai? Aibo be ejai, aibo be chakari bi ara roba. Aibo jaba roba. Ya mere na la je mami. Abu LC3 lo Mukura Emmanuel Etomet ŋes amarakit amumu na ekeun ne ejai lu ekwamakitos aimat ejae ka airidid ajonio. So bati ecora ka eoŋ ŋes nasodit lolo. Anyoun aboŋor mam akoto adumun ŋol eperi ani. Eperi lolo ne. Na iyarekini ecora ka eoŋ ebe ainyeina emat ejae, naarai ejakait lo emasi ejae. Ejai imumu ne ecedun adi imumu nyin, ejae nesi iŋarenikit. Akoto eoŋ ailip atumunak lu Mukura sub county, ikunyasi ejae, naarai ejae erai ekinyomit lo mam ejok, imat ijo toma aijar. Ituŋa lu eboikinokino kesi akadakinit aswamisioit na. Kanu ATV East, Tolbert Edait, otem Mukura ko Ŋora District.